Apokalips, chapit 2. Mésaj pou légliz Éfèz. Ékri sa ba zanj légliz Éfèz. Mi sa i ka di, moun-la ki ni lé sèt zétwal-la an lanmen'y, moun-la ki ka maché an mitan lé sèt lanp an nò a. Mwen konnèt tou sa ou ka fè, mannyè ou ka travay rèd é pasyans ou ni pou tjenbé. Mwen sav kè ou pa ka sipòté sé méchan-an, é mwen sav ou tèsté tout sé moun-la ki ka nonmen kò yo apòt, mé ki pa pyès apòt. Ou rivé konprann kè sé manti yo ka manti. Mwen sav kè ou ni anlo pasyans, kè ou soufè pou kòz mwen, é kè ou pa janmen dékourajé. Mé mi sa mwen ni a rèpwoché'w. Ou sispann enmen mannyè ou té enmen pou prèmyé fwa. Sonjé la ou té yé a avan ou té tonbé. Riprann kò'w, mandé padon é maché dwèt kon ou té ka fè avan. Sinon, mwen ké vini koté'w pou tiré lanp-la la i té plasé a, amwens kè ou répanti'w. Men malgré sa, mi sa ou ni ki bon. Ou rayi sa lé Nikolayit ka fè. É mwen osi, mwen rayi sa yo ka fè a. Moun ki ni zòrèy pou tann, tann sa Lèspri Bondyé ka di sé légliz-la. Moun ki ké goumé pou genyen batay-la, mwen ké ba yo dwa manjé adan pyébwa-a ki ka bay lavi a, pyébwa-a ki an mitan jaden Bondyé a. Ékri sa ba zanj légliz Smin. Moun-la ki prèmyé-a é dènyé-a, li menm ki té mò é ki sòti vivan adan lanmò, mi sa i ka di. Mwen konnèt mannyè ou ka soufè, é mwen sav ou sé an pòv ti maléré. Men pou di'w vré, sé ou ki ni richès. Mwen konnèt moun, mannyè yo ka palé'w mal, é swadizan yo Jwif. Mé sé pa Jwif ki la, sé moun ki ka travay ba Satan. Fò pa'w pè tout soufrans ou ké ni pou soufè. Kouté sa, dyab-la ké mété plizyè moun pami zòt lajòl pou tèsté zòt. Zòt ké soufè pandan 10 jou, mé foda'w tjenbé rèd, pa moli, menm si sé pou lanmò. É mwen ké ba'w lavi pou rékonpansé'w paskè ou genyen batay-la. Moun ki ni zòrèy pou tann, tann sa Lèspri Bondyé ka di sé légliz-la. Moun ki ké goumé pou genyen batay-la, yo pé ké soufè adan dézyèm lanmò-a.